เกิดอีหยังขึ้น มื้อคืนนี้เป็นหยังน้องอาอายจึงเคลื่อนไหวแบบนี้ คนเฮาเกิดมาบ่มีไผมาทดแทนไผได้ดอก นอกจากเขาจะอยากเป็นเฮาเองว่าซั่น กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะ มาพบมาพ้อกับข้อยเจบ่าวลาวในคลิปนี้ เป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารทั้งฟากฝั่งของเสียงวิหกของนกพงศกรและกะน้องอาอาย ซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์มหาชนอยู่ในดวงใจของพ่อๆ แม่ๆ FC ของทุกคนเนาะ ค่ำคืนมื้อคืนนี้มีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น บ่ว่าน้องอาอายจะไปขอข้าวก้นบาตรกิน ตกตอนเย็นมาก็จะทำการแสดง น้องก็ได้ไปเลาะหาทักทายสบายดีบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงที่คอยมาให้กำลังใจอยู่ทางด้านหน้าเวที โอ้ย ทั้งพ่อๆ แม่ๆ ก็ใจใหญ่ ได้ถ่ายรูปถ่ายฮอยกับตัวน้องอาอายแล้ว ได้จับมือถือแขน ก็ได้ควักเงินจากกระเป๋าตนเองให้เป็นมาลงมาลัยติดไม้ติดมือ กลับคืนมาสู่หลังเวที อันนี้คือความฮักความแพงและความน่าฮักของน้องอาอายที่มีต่อแฟนๆ เป็นการเขาเอิ้นว่าคืนกำไรให้ลูกค้ามื้อวานนี้ ถ้าผู้ใดมาปูสาดก่อนที่จะแสดงก็จะได้กำไรไปเลย มื้อวานนี้เสียค่าเข้ามาแล้วยังได้ถ่ายรูปกับซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์ประจำวงได้ลงเข้าไปหาอยู่กับหม่องกับที่เนาะท่านผู้ชม อันนี้มันคือกำไรของชีวิตผู้ใดมาเบิ่งเสียงวิหกมื้อคืนนี้เนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะ เมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ น้องอาอายก็มาโพสต์แบบนี้ ซึ่งเฮ็ดให้ทุกคนตีความหมายไปต่างๆ นานา มื้อนี้คลิปนี้เจบ่าวลาวก็จะพาทุกคนมาวิเคราะห์ เบิ่งว่าความหมายมันคืออีหยัง แล้วมาฟังเบิ่งว่าคำคิดคำเห็นของบรรดา FC แฟนคลับ หลังจากที่น้องอาอายโพสต์แบบนี้แล้ว FC เขาคิดจังใด เขาแปลความหมายว่าจังใดแด่ เดี๋ยวเจบ่าวลาวจะไปอ่านคืนอีกเทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชม น้องอาอายโพสต์ว่า คนเฮาน่ะเกิดมา บ่มีไผแทนไผได้ดอก นอกจากเขาจะอยากเป็นเฮาเอง นี่มันหมายความว่าจังใดท่านผู้ชม เจบ่าวลาวอ่านแล้วก็งงๆ หน่อยหนึ่ง หรือว่าน้องมีความกดดันอีหยังบางอย่างบ่ท่านผู้ชมเนาะ แล้วหลังจากที่น้องเคลื่อนไหวแบบนี้บ่กี่เท่าใดนาที โอ้ย คนเข้ามาน่ะ คนกดไลค์ให้ 3,000 กว่าครั้งท่านผู้ชม เฮ้ย หลายเด้อเฮ้ย 3,000 กว่าครั้ง คนกดแชร์ไป โอ้ย หลายเว้ย 50 แชร์ 60 แชร์ คนเข้ามาคอมเมนต์เกือบ 300 กว่าคอมเมนต์ท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่เห็นน้องอาอายแบบนี้แล้ว FC เขามีคำคิดคำเห็นแนวใด เดี๋ยวเจบ่าวลาวจะไปอ่านสู่ฟัง หลังจากนั้นเฮาจึงมาสรุปและวิเคราะห์นำกันว่าน้องมีความกดดัน น้องมีแนวคิดอีหยังบางอย่างบ่ ช่วงนี้เป็นหยังจึงออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้เนาะ เอ้า ฟังกันเลย ซุปเปอร์สตาร์ว่าซั่นเด้ 100 ล้านม หาชน ไผๆ แม่นหยังก็อยากจะเป็นเหมือนน้องอาอายคนเก่งว่าซั่นค่ะ คือไอดอล อายคือไอดอลของแม่นหยัง ไอดอลของเขาแล้ว เพราะว่า ลูกสาวบอสนกพงศกรมีความสามารถ มีพรแสวง พัฒนาตนเอง บ่เลียนแบบไผ และน้องอาอายก็บ่คือไผ น้องอาอายเป็นลูกบอสนก กินง่ายอยู่ง่าย เป็นคนติดดิน เป็นเด็กบ้านๆ บ่ติดหรู นี่ก็ไม่ใช่คันหรูไฮโซ อยู่กับใครก็ได้ เช่นหมามีว่าซั่นเด้ ตู้ย่า ปาน พี่ๆ ในวงทุกคนฮักและเมตตาอาอาย สกุลนพร เป็นเด็กที่น่าฮักมากค่ะ ว่าซั่นเด้ บัดนี้ผู้ต่อมา อู้ มีแต่ยาวๆ ใช่ค่ะ หลานสาว ต่อให้เขาอยากมาเป็นเรา ก็เป็นไม่ได้หรอก เพราะหนูไม่เหมือนใคร และไม่มีใครจะมาทำเหมือนหนูได้ เพราะหนูไม่เคยเสแสร้ง หนูทำด้วยความจริงใจ ขอให้หนูทำดี คิดดี และขยันหมั่นฝึกฝนตัวเอง เชื่อฟังพ่อจ๋า กับย่าหนูนะคะลูก ว่าซั่นเด้ อันนี้คนที่สองเด้ บัดนี้คนที่สามอีกตื่ม ท่านผู้ชม เอ้า มา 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 ติดๆ กัน มีแต่คนคอมเมนต์ยาวๆ ใช่ ลูกไม่มีใครแทนใครได้ เขาต้องการจะเป็นหนู แต่การที่จะเป็นหนูต้องสู้ มาก เขาจะทำได้ไหม การเป็นตัวเองดีที่สุด ใครจะรักใครจะมีรัก อะไรนะ ใครจะรักใคร จะไม่รัก สู้ในแบบเรา แล้วแต่บุญเรา ด้อย มาอย่างเนี้ย มันเขียนไว้จังไหนว่า ด้อยว่าจะดัง จะปังไหม งง งง ท่านผู้ชมงง คนต่อมา ว่าดีเนาะนาง อันนี้ย่องย่อน้องอาย ว่าดี คือย่าจ้า ว่าซั่นเด้ ปากเกี้ยง เว้าเป็น เนาะ เอา อันนี้ เอาผู้สุดท้ายบ่ ใช่ลูก ไม่มีใครแทนตัวเราได้ ขนาดเราอยากจะลาออกจากการเป็นเรา ยังทำไม่ได้เลย เอาอีกจักคนสามารถ ท่านผู้ชมได้อ่านละ มันหลายคนเว้ย เหมือนหนูอาอาย ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เป็นที่หนึ่งในใจของแม่ๆ อยู่แล้ว คนเก่ง ว่าซั่นเด้ เห็นแล้วว่า โคตร มันยังเห็นแล้วว่า โคตร ก็ ทำไม่เหมือนหนูอยู่แล้ว เพราะว่าหนูไม่สร้างภาพไง แม่ๆ ถึงรักไงคะ คนเก่ง ลูกสาวพ่อจ๋า เอ้า อันคอมเมนต์นี่ก็เอาไว้เพียงแต่ส่ำนี่แหละท่านผู้ชม มันมีตั้ง 300-400 กว่าคอมเมนต์ และคอมเมนต์แต่ละครั้งนี่ ปกติ เจบ่าวลาวจะเห็นเขาคอมเมนต์แต่สองสามคำ แต่มาบัดนี้ป๊าด เป็นหน้ากระดาษ พ่อๆ แม่ๆ มาให้ แสดงว่าน้องอาอายคิดจังไหน หรือว่ามีคนอยากจะปลอมแปลง มีคนอยากจะก๊อปปี้น้องอาอาย มีคนที่กำลังที่จะเข้ามาเสียงวิหก แล้วเดินตามฝัน แล้วอยากเป็นตัวน้องอาอายบ่ อยากมาแทนที่น้องอาอายบ่ เพื่อเคลียร์น้องอาอายตกไป หรือบ่ อันนี้คือคำถามของเจบ่าวลาว อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกัน หรือว่ามันบ่มี หรือว่าช่วงนี้น้องได้รับความกดดัน หรือมีอีหยังบางอย่างไปกระทบจิตใจบ่ แต่ว่าถึงอย่างใดก็ตาม น้องก็ได้รับความ เขาเอิ้นว่าให้กำลังอกกำลังใจจากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี อู้ ตั้ง 300-400 กว่าคอมเมนต์ แต่ละคนคอมเมนต์แต่แนวดีๆ ซุกยู้และผลักดัน จะยืนเคียงข้างน้องอาอายอีกตลอดไปเนาะ เอ้า คลิปนี้ก็ฝากฝังไว้เท่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี